تٔمۍ نیوٗ اَسہِ اَکھ شُر تُلِتھ، یہِ نہٕ برونٛٹھ کُن یِکھ، یہِ نہٕ حملہٕ کَرٮ۪کھ۔ أسۍ چھِ ترٛےٚ نفر، مےٚ چھِ بندوٗق اَتھَس منٛز، بہٕ گژھَے مجبوٗر، بہٕ دِمَے فایر۔ ہیلو دوستو، اگر تُہۍ سانہِ چینل پٮ۪ٹھ نٔوۍ چھِو، تہٕ تیٚلہِ کٔرِو سٲنۍ چینل کارٹون سِنیما TV سبسکرایب۔ ویڈیو وٕچھنہٕ برونٛہہ کٔرِو ویڈیوَس لایِک، بیٚیہِ کٔرِو چینل سبسکرایب۔ ویڈیو چھُ واریاہ مزٕدار بنن وول، ویڈیو چھُ واریاہ اِنٹرسٹِنگ۔ کیٛاہ چھِو وٕچھان؟ کٔرِو تیٚلہِ چینل سبسکرایب، بیٚیہِ کٔرِو ویڈیوَس لایِک۔ ہے گُریا، اَسہِ روٗد وۄنۍ کمٕے ٹایم، ہُہ تہِ ہۄتھ جگہس پٮ۪ٹھ ٲسۍ تِم نفر مےٚ، ییٚلہِ بہٕ رانٛٹسہِ تُلِتھ اوٚنُس۔ اَسہِ چھُ اوٚتسٕے گژھُن، تِم آسن مےٚ تِم نفر تٔتۍسٕے پیٛاران، ژٕ پکھ تیز پہن۔ ہی، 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 اے شُریا، اے بہٕ چھُس پکان پنٕنۍ کِنۍ تیز تیز۔ تِم انسان کتہِ آسنے پراران ژےٚ؟ مےٚ چھُنہٕ باسان، انسانٕے چھِ بے وفا، تُہۍ چھِو بے وفا آسان، تِم پرارن نہٕ ژےٚ کِہینۍ تہِ۔ اے وسیم گوٚبرا، اے گاش تہِ آو وارٕ کار۔ اے تُہۍ کٔرِو کٲم، اے أسۍ ہا نیرو، اے أسۍ ہا ژھانڈون رانٛٹس، اے یہِ نہ سا شاہد صٲبس بیٚیہِ کُنہِ انٛدس نِیہِ تُلِتھ۔ اے پتہٕ کیٛاہ ژھانڈو أسۍ تتہِ؟ اے أسۍ کیٛاہ انو پتہٕ؟ اے پتہٕ چھُ اَسہِ شاہد صٲب انُن بۄہرِ بٔرِتھ تورٕ، تتہِ نہ آسہِ کِہینۍ تہِ۔ تُہۍ کٔرِو کٲم، أسۍ نیرو، پتہٕ گژھِ ژیر، پتہٕ چھُ انہِ گٔٹۍ گژھان۔ آز دۄہس منٛزٕے کرون سُہ رانٛٹس ختم أسۍ۔ آ غفار کاک، اَدٕ ژٕ ہا چھُکھ وَنان پوٚز، اَسہِ ہا پَزِ سُلے نیرُن۔ سۄ رانٛٹَس نہ چھے نہٕ أکسٕے جایہِ بیٚہوان کِہینۍ تہِ۔ تٔمۍ آسہِ شاہد صٲب خبر کَتھ جایہِ بیٚیہِ جایہِ نیوٗمُت۔ سۄ ہا کھیٚیہِ وۄنۍ تٔمِس۔ أسۍ کَرو جلدی جلدی نیرنٕچ کوٗشِش کَرو، تِکیٛازِ أسۍ لَبون سۄ رانٛٹَس جلدی، پَتہٕ گژھِ ژیر۔ آہنہٕ گوٚبرا، اے آز نہ ترٛایہِ تٔمِس رانٛٹسہِ گُلہٕ یَلہٕ کِہینۍ۔ آ گُلہٕ ہا ژھٕنہِ آز تٔمِس ڈُلہٕ۔ اے سۄ ہا لیکھناو بہٕ سۄ رانٛٹَس۔ اے تٔمِس تارو فِکرِ۔ اے تٔمۍ کوٚر نہٕ شُرُن تُلِتھ۔ آز نہ ترٛاوُن نہٕ کِہینۍ۔ دمرس ہا دِمس تٔمِس، دِمہٕ بہٕ کوٚٹھ تٔمِس رانٛٹسہِ۔ ہے سُہ، ییٚمہِ جنگلٕکۍ بادشاہ، ہے مےٚ ما کر مجبوٗر، برونٛٹھ ییٖزِ نہٕ کِہینۍ تہِ۔ أسۍ آیہِ نہٕ ژےٚ تکلیف واتناونہِ یتھ جنگلس منٛز کِہینۍ۔ اسہِ چھے پنٕنۍ مجبوٗری، اسہِ چھے رانٛٹسہِ تنگ أنۍ مٕتۍ۔ تٔمۍ نیوٗ اسہِ اکھ شُر تُلِتھ، یہِ نہٕ برونٛٹھ کُن یِکھ، یہِ نہٕ حملہٕ کرٮ۪کھ۔ أسۍ چھِ ترٛےٚ نفر، مےٚ چھُ بندوٗق اتھس منٛز، بہٕ گژھَے مجبوٗر، بہٕ دِمے فایر۔ مےٚ چھُ پَے چھُکھ طاقتور۔ اے انسان، اے انسان، تُہۍ ترٛاوو نہٕ بہٕ کِہینۍ۔ تُہۍ کیٛاہ یتھ جنگلس منٛز کران؟ یہِ جنگل چھُ میون۔ بہٕ چھُس ییٚمہِ جنگلُک بادشاہ۔ بہٕ چھُس یتھ جنگلس پٮ۪ٹھ راج کران۔ تُہۍ کیٛاہ یور کران؟ تُہۍ چھِوا ییٚمہِ جنگلٕکۍ جانور شِکار کران؟ تُہۍ چھِو شِکٲرۍ۔ تُہۍ ترٛاوو نہٕ بہٕ کِہینۍ۔ تۄہہِ دِمو بہٕ دمرس۔ ہے بادشاہ سلامت۔ ہے نہ نہ، یِژھ تہٕ کِژھ کتھ چھنہٕ کِہینۍ۔ یہِ کتھ چھیی نہٕ۔ أسۍ چھِنہٕ شِکٲرۍ کِہینۍ۔ أسۍ چھِ ییٚمہِ رانٛٹسہِ تنگ أنۍ مٕتۍ۔ أسۍ چھِ تیٚلی یتھ جنگلس منٛز۔ بہٕ حظ چھُس پُلیٖس آفسر۔ بہٕ حظ چھُس پُلیٖس ڈپارٹمنٹ منٛز کٲم کران۔ بہٕ حظ اوٚنُس یِمو۔ دوٚپُکھ، اسہِ سۭتۍ ول جنگلس منٛز، اسہِ چھِ رانٛٹس پریشان کران۔ تٔمۍ حظ نیوٗ شُر اکھ تہِ اسہِ تُلِتھ۔ سُہ شُر نہ حظ چھُ اتھِ لگان کِہینۍ۔ ہے بادشاہ سلامت، ہے انسپیکٹر صٲب چھُے ونان پوٚز، أسۍ چھِی نہٕ اپُز ونان کِہینۍ۔ أسۍ چھِی پننہِ مجبوٗری یتھ جنگلس منٛز لٔگۍ مٕتۍ۔ امہِ رانٛٹسہِ أنۍ أسۍ تنگ۔ یہِ رانٛٹس چھِ یِوان گامس منٛز، یہِ چھِ انان شُرٮ۪ن تُلِتھ۔ ہے تیٚلی چھِ أسۍ یور آمٕتۍ۔ یہِ رانٛٹس چھَنہٕ اَسہِ اتھے لگان، یہِ رانٛٹس ترٛاوہون نہٕ أسۍ کِہینۍ۔ أمۍ اوٚن لۄکُٹ شُر اَسہِ تُلِتھ۔ ہے بادشاہ سلامت، تُہۍ چھِو طاقتور، تۄہہِ چھُو خۄدایَن طاقت دیُتمُت، مگر أسۍ اِنسان ہٮ۪کو نہٕ پوٗشِتھ ژےٚ کِہیٖنۍ۔ أسۍ کیٛازِ واتناوہو ژےٚ تکلیٖف؟ أسۍ چھِنہٕ شِکٲرۍ وِکٲرۍ کِہیٖنۍ تہِ۔ أسۍ چھِ مجبوٗری سۭتۍ یَتھ جنٛگلَس کُن لٔگۍمٕتۍ۔ یہِ رانٛٹَس اگر أتھۍ اَسہِ لَگہِ ہا، پَنُن شُر ہٮ۪مہٕ ہاو تٔمِس رانٛٹسہِ أسۍ، أسۍ گژھٕ ہاو پَنُن گَرٕ۔ اَسہِ تہِ چھُ گَرٕ، اَسہِ اوس نہٕ کانٛہہ شوق یَتھ جنٛگلَس منٛز بیٚہنُک۔ ہے آدم زاد، مےٚ چھُ باسان تُہٕنٛز کتھ چھِ پوٚز۔ تُہۍ ؤنِو نہٕ اپُز، تُہۍ چھِو پوٚز ونان۔ یہِ رانٛٹس اگر مےٚ تہِ أتھۍ لٔج، تٔمِس کرٕ بہٕ حشر۔ سۄ کتہِ ترٛاوَن بہٕ یَلہٕ؟ تٔمۍ اوٚنوٕ تۄہہِ شُر تُلِتھ، کِہیٖنۍ چھُنہٕ پرواے۔ بہٕ نیرٕ ژھۄپہٕ کٔرِتھ ییٚمہِ جنٛگلہٕ منٛز۔ آ گُریا، مگر ژےٚ ووٚنُتھ پوٚز، تِم اِنسان پرٛارِ نہٕ ژےٚ کِہیٖنۍ تہِ، تِم نہ چھی نہٕ تِم نفرٕے مےٚ ییٚتہِ۔ آ گُریا، وۄنۍ کیٛاہ کَرٕ بہٕ؟ آ بہٕ کَس سۭتۍ گژھٕ گَرٕ وۄنۍ؟ آ تِم ما چھِ ژٔلۍمٕتۍ، بہٕ ترٛووہَس ییٚتی، تِم نہ چھِ مےٚ ژھانٛڈنہِ تہِ آمٕتۍ۔ وۄنۍ زَن کھیٚیوس بہٕ اَمہِ رانٛٹسہِ، مگر تِم نہ آیہِ نہٕ مےٚ ژھانٛڈنی۔ آ گُریا، ژےٚ ووٚنُتھ پوٚز۔ ہی، ہی، ہی۔ اے اِنسان، اے شُریا، مےٚ وَنیووُے نہ، تِم نہ پرٛارنے تِم اِنسان، تِم چھِ بے وفا۔ اے ژٕ مہ بَر پَرواے، مہ ہےٚ وَدُن ژٕ، یِتھ کٔنۍ مےٚ ژٕ رانٛٹسہِ نِش اوٚنُکھ مۄکلٲیِتھ، تِتھَے کٔنۍ واتناوَتھ ژٕ بہٕ پَنُن گَرٕ۔ صحت و سلامت نِمتھ ژٕ بہٕ گامس منٛز، مہ ہےٚ ودُن، کینٛہہ چھُنہٕ پرواے۔ اے بادشاہ سلامت، أسۍ چھِ تُہنٛدۍ شُکر گُزار، تِکیازِ تۄہہِ کوٚروٕ اسہِ پٮ۪ٹھ بھروسہٕ، تۄہہِ ترٲیوٕ أسۍ صحت سلامت زندٕ یلہٕ۔ اگر بدل کانٛہہ جانور آسہِ ہا ییٚمہِ جنگلُک، سُہ کتہِ ترٛایہِ ہا اسہِ یلہٕ؟ تُہۍ دِیِو وۄنۍ اسہِ سُہ شُر أمِس رانٛٹسہِ نِش ہٮ۪تھ۔ تُہۍ گٔژھِو تٔمِس رانٛٹسہِ، تٔمِس ؤنِو، دٔپِوس، تُہۍ کیٛازِ چھِو انسانن ستاوان؟ ژٕ کیٛازِ چھکھ گامس منٛز بار بار گژھان؟ اے آدم زاد، کینٛہہ چھُنہٕ پرواے، بہٕ درٛاوُس یہِ کہِ بہٕ گژھٕ تٔمِس رانٛٹسہِ نِش، بہٕ دپس، ژےٚ کیٛاہ چھُے گوٚمُت، چھکھ گامس منٛز گژھان؟